Ussan-nni, innejmaɛ-d daɣen waṭas n lɣaci, ur sɛin ara ayen ara ččen. Sidna Ɛisa yessawel i yinelmaden-is, yenna-yasen: "Tejreḥ tasa-w ɣef lɣaci-agi. Tlata wussan aya i qqimen yid-i, yerna ulac ayen ara ččen. Ma yella rriɣ-ten ansi d-kkan i laẓ, ad nezfen deg ubrid, axaṭer kra deg-sen usan-d si lebɛid." Inelmaden-is rran-as-d: "Ansi ara ɣ-d-yekk weɣrum ara ten-yesseṛwun deg umkan-agi yexlan?" Sidna Ɛisa yesteqsa-ten: "Acḥal n teḥbulin n weɣrum i tesɛam?" Rran-as-d: "Ɣur-neɣ sebɛa n teḥbulin." Yenna i lɣaci ad qqimen ɣer lqaɛa, dɣa yeddem-d sebɛa n teḥbulin-nni n weɣrum, yeḥmed Sidi Ṛebbi, yebḍa-tent, yefka-tent i yinelmaden-is, ferqen-tent i lɣaci. Sɛan daɣen kra iselman imecṭaḥ. Yeḥmed daɣen Sidi Ṛebbi, yenna-yasen ad ten-ferqen i lɣaci. Ččan armi ṛwan, rnan ssegran-d azal n sebɛa iqecwalen, llan deg wazal n 4000 n yimdanen. Mi fukken lmakla, iserreḥ-asen ad uɣalen ɣer yixxamen-nsen. Imiren kan, yuli ɣer teflukt netta d inelmaden-is, ruḥen ɣer leǧwahi n Dalmanuta. Ruḥen-d Ifariziyen, bdan ttmeslayen d Sidna Ɛisa i wakken ad t-jerrben. Ssutren-as ad ixdem lberhan ara d-iṣubben seg yigenni. Sidna Ɛisa yerra-d nnehta, yenna: "Acuɣer i yi-d-ssuturen lberhan yimdanen n lǧil-agi? S tidet a wen-d-iniɣ, d lmuḥal ad s-d-yettunefk lberhan i lǧil-agi." Dɣa yeǧǧa-ten, yerkeb daɣen di teflukt i wakken ad izger agemmaḍ. Inelmaden ttun ur wwin ara aɣrum anagar yiwet n teḥbult i yellan ɣur-sen di teflukt. Sidna Ɛisa iweṣṣa-ten, yenna-yasen: "Ḥadret iman-nwen ɣef yiɣes n temtunt n Ifariziyen akked win n Hiṛudus." Inelmaden qqaren wway gar-asen: "Yenna-yaɣ-d ayagi imi ur d-newwi ara aɣrum." Mi yeẓra ayen ttxemmimen, yenna-yasen: "Acuɣer tettxemmimem ɣef weɣrum? Ur ɛad tfaqem? Mazal ur tefhimem ara? Yeɛni qquren wulawen-nwen? Tesɛam allen ur tettwalim ara? Tesɛam imeẓẓuɣen ur tsellem ara? Ur tecfim ara mi bḍiɣ xemsa n teḥbulin-nni n weɣrum i 5000 n yergazen? Acḥal n iḍellaɛen n tsigar i tjemɛem?" Rran-as: "12 iḍellaɛen." "I wasmi bḍiɣ sebɛa n teḥbulin n weɣrum i 4000 n yimdanen, acḥal n tqecwalin yeččuren d tisigar i tjemɛem?" Nnan-as: "Sebɛa n tqecwalin." Dɣa yenna-yasen: "Werɛad tefhimem ihi?" Wwḍen ɣer temdint n Bitsayda, wwin-as-d yiwen uderɣal, ḥellen-t i wakken ad t-yennal. Sidna Ɛisa yeṭṭef afus i uderɣal-nni, yewwi-t berra n taddart, idhen-as allen-is s imetman, yessers ifassen-is fell-as, yesteqsa-t: "Yella kra tettwaliḍ?" Yerfed allen-is, yenna: "Ttwaliɣ imdanen am akken d ttjur i ileḥḥun." Sidna Ɛisa iɛawed issers-as ifassen ɣef wallen, mi yemmuqel uderɣal-nni, yuɣal-it-id yeẓri, ittwali akken ilaq. Dɣa Sidna Ɛisa iceggeɛ-it ɣer wexxam-is, yenna-yas: "Ur keččem ara ɣer taddart." Sidna Ɛisa akked inelmaden-is ruḥen ɣer tudrin n Qiṣarya n Filibus. Deg ubrid, yesteqsa-ten, yenna-yasen: "D acu-yi ɣer lɣaci?" Rran-as-d: "Kra deg-sen qqaren d Yeḥya aɣeṭṭas i telliḍ, wiyaḍ qqaren d Sidna Ilyas, ma d wiyaḍ ḥesben-k d yiwen si lanbiya." Yerna yesteqsa-ten: "I kunwi, d acu-yi ɣur-wen?" Buṭrus yerra-yas: "Keččini d Lmasiḥ, win akken yextar Ṛebbi." Yumeṛ-iten i wakken ur ttɛawaden i yiwen ayagi. Sidna Ɛisa yebda yesselmad-iten, yeqqar: "Mmi-s n bunadem ilaq ad yenɛettab aṭas, ad t-nekren lecyux d lmuqeddmin imeqqranen akked lɛulama n ccariɛa. Ad t-nɣen, mi ara ɛeddin tlata wussan, ad d-iḥyu si gar lmeytin." Yenna-yasen-d ayagi ɛinani. Buṭrus ijbed-it weḥd-s, ilum fell-as. Sidna Ɛisa yezzi, imuqel inelmaden-is, yenna i Buṭrus: "Wexxer akkin fell-i a Cciṭan! Ixemmimen-ik mačči n Ṛebbi, meɛna n yemdanen." Sidna Ɛisa yessawel i lɣaci akked inelmaden-is, yenna-yasen: "Ma yella win yebɣan ad iddu yid-i, ur ilaq ara ad ixemmem ɣef yiman-is, meɛna ilaq ad iqbel leɛtab ɣef ddemma n yisem-iw, ad ibibb amidag-is, ad yi-d-itbeɛ. Axaṭer win yebɣan ad isellek tarwiḥt-is, ad s-truḥ. Ma d win ara yesruḥen tarwiḥt-is ɣef ddemma-w akked lexbar n lxir, ad tt-isellek. Ma yella irbeḥ-d umdan ddunit merra, acu n lfayda i yesɛa ma yesruḥ tudert-is? Neɣ d acu ara yefk umdan i wakken ad icafeɛ tarwiḥt-is? Ma yella win yessetḥan yis-i akked imeslayen-iw gar lǧil-agi amednub ifesden, ula d Mmi-s n bunadem ad isetḥi yis-s mi ara d-yas akked lmalaykat iqedsen di lɛaḍima n Baba-s. Sidna Ɛisa yenna daɣen: A wen-iniɣ tidet, kra seg wid yellan dagi ur ttmettaten ara alamma walan tageldit n Ṛebbi tusa-d s tmanegt tameqqrant. Mi ɛeddan setta wussan, Sidna Ɛisa yewwi yid-s Buṭrus, Yeɛqub d Yuḥenna, ulin ɣer yiwen wedrar ɛlayen. Mi llan dinna weḥd-sen, tenbeddal ṣṣifa-s zdat-sen. Llebsa-s tuɣal d tamellalt tettfeǧǧiǧ. Ula d yiwen di ddunit ur yezmir ad ten-yessimlul akken. Ḍehren-asen-d nnbi Ilyas akked Sidna Musa, ttmeslayen d Sidna Ɛisa. Yenṭeq Buṭrus, yenna i Sidna Ɛisa: A Sidi, yelha imi nella dagi. Ad nesbedd tlata iqiḍunen, yiwen i kečč, wayeḍ i Sidna Musa, wayeḍ i Sidna Ilyas. Ur yeẓri ara acu i d-yeqqar, axaṭer tekcem-iten lxelɛa d tameqqrant. Taswiɛt kan, ters-d yiwet n tagut, tɣumm-iten. Si tagut-nni, tneṭq-d yiwet n taɣect, tenna-d: Wagi d mmi ameɛzuz, smeḥsiset-as. Imiren kan, inelmaden muqlen ɣer mkul tama, ur walan ula d yiwen, anagar Sidna Ɛisa yellan yid-sen. Mi d-ṣubben seg udrar, Sidna Ɛisa iweṣṣa-ten: Ur ḥekkut i yiwen ayen teẓram, alamma yeḥya-d Mmi-s n bunadem si gar lmeytin. Uɣen-as awal, d acu kan ttemsteqsayen qqaren: Acu i d lmeɛna n ḥeggu si gar lmeytin? Inelmaden steqsan-t, nnan-as: Acuɣer lɛulama n ccariɛa qqaren-d ilaq ad d-yas uqbel Sidna Ilyas? Yerra-yasen: D tidet, ad d-yas uqbel nnbi Ilyas, iwakken ad iseggem kullec. Lameɛna, acuɣer yettwakteb ɣef Mmi-s n bunadem belli ilaq ad yenɛettab aṭas yerna ad yettwaqaher? Aql-i nniɣ-awen, Ilyas yusa-d, xedmen deg-s akken bɣan, am akken yettwakteb fell-as di tira iqedsen. Mi d-ṣubben seg udrar, ufan-d lɣaci akked lɛulama n ccariɛa, zzin i yinelmaden nniḍen, ttmeslayen yid-sen. Mi d-walan Sidna Ɛisa, dehcen, uzzlen ad sellmen fell-as. Sidna Ɛisa yesteqsa-ten: Ɣef wacu i tettmeslayem akka yid-sen? Yiwen n urgaz si lɣaci-nni yerra-yas-d: A Sidi, wwiɣ-ak-d mmi, axaṭer yesgugem-it uṛuḥani. Kra n wanda ara t-yeṭṭef, yesseɣlay-it ɣer lqaɛa. Aqcic yessufuɣ-d tikufta, yettqerric tuɣmas, yettuɣal d asemmaḍ. Ḥelleɣ inelmaden-ik ad t-ssufɣen seg-s, meɛna ur zmiren ara. Sidna Ɛisa yenna-yasen: A lǧil i ixuṣṣ liman, ar melmi ara iliɣ yid-wen? Ar melmi ara wen-ṣebreɣ? Awit-d aqcic-agi. Wwin-as-t-id. Akken kan iwala Sidna Ɛisa, aṛuḥani-nni yebda yetthuccu aqcic-nni, yesseɣli-t ɣer lqaɛa, yessemrareɣ-it armi s-d-yessufeɣ tikufta. Sidna Ɛisa yesteqsa baba-s n uqcic-nni, yenna-yas: Si melmi i d-iḍerru yid-s wayagi? Yerra-yas-d: Seg wasmi yella d amecṭuḥ. Acḥal d abrid i t-idemmer uṛuḥani-agi ɣer tmes d waman iwakken ad t-ineɣ. Tura ma yella wayen iwumi tzemreḍ, ḥunn fell-aɣ, ɛiwen-aɣ. Sidna Ɛisa yerra-yas: Teqqareḍ ma tzemreḍ, win yettamnen yezmer i kullec. Imiren kan, baba-s n uqcic-nni yenna: Umneɣ, meɛna sǧehd-iyi, axaṭer xuṣṣeɣ di liman. Sidna Ɛisa mi iwala lɣaci uzzlen-d ɣur-sen, yumeṛ i uṛuḥani-nni, yenna-yas: Ay uṛuḥani yesguggumen yesɛuẓẓugen, ffeɣ seg uqcic-agi, ur ttɛawad ara ad tkecmeḍ deg-s. Imiren iɛeggeḍ, ihucc-it nezzeh, dɣa yeffeɣ seg-s. Aqcic-nni yuɣal am lmeyyet, daymi aṭas i s-yeqqaren yemmut. Meɛna Sidna Ɛisa yeṭṭef-as afus, issekker-it-id, ibedd. Mi kecmen ɣer wexxam, inelmaden-is steqsan: Acuɣer ur nezmir ara nekkni ad nessufeɣ aṛuḥani-nni? Yenna-yasen: Iwakken ad tessufɣem iṛuḥaniyen am wigi, ilaq ad tettuẓumem yerna ad tettẓallam. Ruḥen syenna, zegren tamurt n Jlili. Sidna Ɛisa ur yebɣi ara ad ẓren lɣaci anda i yella, axaṭer yesselmad inelmaden-is, yenna-yasen: Mmi-s n bunadem ad ittusellem gar ifassen n yemdanen, ad t-nɣen, meɛna tlata wussan mbeɛd lmut-is ad d-iḥyu. Inelmaden-is ur fhimen ara lmeɛna n wawal-agi, yerna kukran ad t-steqsin. Mi wwḍen ɣer temdint n Kafernaḥum, llan deg uxxam, Sidna Ɛisa yesteqsa-ten: Ɣef wacu i tettmeslayem deg ubrid? Lameɛna ssusmen akken ma llan, axaṭer deg ubrid ttemsteqsayen anwa i d ameqqran gar-asen. Sidna Ɛisa yeqqim, yessawel i tnac-nni inelmaden-is, yenna-yasen: "Win yebɣan ad yili d amezwaru, ilaq ad yeqqim d aneggaru, ad yuɣal d aqeddac i mkul yiwen." Yeddem-d yiwen n uqcic amecṭuḥ, yesbedd-it zdat-sen, dɣa yerfed-it gar ifassen-is. Yenna-yasen: "Win iqeblen aqcic amecṭuḥ am wagi ɣef ddemma n yisem-iw, d nekk i yeqbel. Win i yi-iqeblen, mačči d nekk i yeqbel, meɛna yeqbel win i yi-d-iceggɛen." Yuḥenna yenna i Sidna Ɛisa: "A Sidi, nwala yiwen n urgaz yessufuɣ leǧnun s yisem-ik, nugi-yas imi ur itteddu ara yid-neɣ." Sidna Ɛisa yerra-yas: "Anfet-as, imi ulac win izemren ad ixdem lberhan s yisem-iw, syenna imiren ad yehder ayen n diri fell-i. Win ur nelli ara d aɛdaw-nneɣ, yid-neɣ i yella. Kra win ara wen-d-yefken lkas n waman, imi d inelmaden n Lmasiḥ i tellam, a wen-iniɣ tidet, lxir-is ur s-yettwankar ara. Win ara yilin d ssebba n tuccḍa i yiwen seg imecṭuḥen-agi yumnen yis-i, axir-as a s-ɛellqen ɣef temgerḍt aɣaraf n tsirt, a t-ṭeggren ɣer lebḥer. Ma yella d afus-ik i d ssebba n tuccḍa, gzem-it. Axir-ak ad tkecmeḍ ɣer tudert n dayem s yiwen ufus, wala ad tkecmeḍ s sin ifassen ɣer ǧahennama, ad tettwaḍeggreḍ ɣer tmes ur nxetti. Dinna, awekkiw itetten lǧettat ur yettmettat ara, times ur txetti ara maḍi. Ma yella d aḍar-ik i d ssebba n tuccḍa, gzem-it. Axir-ak ad tkecmeḍ ɣer tudert n dayem s yiwen uḍar, wala ad tkecmeḍ s sin iḍarren ɣer ǧahennama, ad tettwaḍeggreḍ ɣer tmes ur nxetti. Dinna, awekkiw itetten lǧettat ur yettmettat ara, times ur txetti ara maḍi. Daɣen ma yella d tiṭ-ik i yellan d ssebba n tuccḍa, qleɛ-itt-id. Axir-ak ad tkecmeḍ ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi s yiwet n tiṭ, wala ad tettwaḍeggreḍ s snat n wallen ɣer ǧahennama. Dinna, awekkiw itetten lǧettat ur yettmettat ara, times ur txetti ara maḍi, axaṭer mkul amdan ilaq ad yettwamelleḥ s tmes. Lmelḥ d ayen yelhan, meɛna ma truḥ-as lbenna-s, s wacu ara tmellḥem? Sɛut lmelḥ deg yiman-nwen, tɛicem wway gar-awen di lehna." Sidna Ɛisa yeṭṭef abrid ɣer tmurt n Yahuda, agemmaḍ i wasif n Urdun. Nnejmaɛen daɣen ɣur-s aṭas n lɣaci. Yebda yesselmad-iten akken yennum. Ifariziyen qesden-t-id ad t-jerrben, steqsan-t, nnan-as: "Yeḥlel i wergaz ad yebru i tmeṭṭut-is neɣ ala?" Yerra-yasen: "Acu n lamer i wen-d-yeǧǧa Musa?" Nnan-as: "Sidna Musa iserreḥ-aɣ ad nebru i tmeṭṭut-nneɣ ma nefka-yas leɛqed n berru." Sidna Ɛisa yerra-yasen: "Ɣef ddemma n wulawen-nwen yeqquren i wen-d-yeǧǧa lamer-agi. Lameɛna di tazwara, Sidi Ṛebbi ixleq-d argaz d tmeṭṭut. Daymi, argaz ad yeǧǧ baba-s akked yemma-s i wakken ad iɛic s tmeṭṭut-is. Imiren, di sin yid-sen ad uɣalen d yiwet n lǧetta. S wakka, ur llin ara d sin, meɛna ad uɣalen d yiwen. Ihi ur ferrqet ara wayen yesdukkel Ṛebbi." Mi llan deg uxxam, steqsan daɣen inelmaden-is ɣef wannect-nni, yerra-yasen: "Kra win ara yebrun i tmeṭṭut-is, yuɣ tayeḍ, ixdeɛ tameṭṭut tamezwarut, yezna. Akken daɣen, tameṭṭut ara yebrun i wergaz-is ad taɣ wayeḍ, tezna." Kra n yimdanen wwin-as-d arrac imecṭuḥen i wakken ad yessers ifassen-is fell-asen, meɛna inelmaden-is ttarran-ten. Mi ten-iwala Sidna Ɛisa, yezɛef fell-asen, yenna-yasen: "Anfet i warrac ad d-asen ɣur-i, ur ten-ttarrat ara, axaṭer tagelda n Ṛebbi i wid yellan am nutni. A wen-iniɣ tidet, kra win ur neqbil ara tagelda n Ṛebbi am uqcic amecṭuḥ, ur tt-ikeččem ara." Imiren, yessuden-iten, yessers ifassen-is fell-asen, dɣa iburek-iten. Akken itteddu Sidna Ɛisa ad iruḥ, ataya yiwen n ilemẓi, yeɣli ɣef tgecrar zdat-s, yenna-yas: "A ccix yelhan, d acu ilaqen ad t-xedmeɣ i wakken ad sɛuɣ tudert n dayem?" Sidna Ɛisa yerra-yas: "Acuɣer i yi-d-tsemmaḍ win yelhan? Ulac win yelhan anagar Ṛebbi weḥd-s. Tessneḍ ccariɛa n Musa: ur tneqqeḍ ara, ur tzennuḍ ara, ur tettakreḍ ara, ur tettcehhideḍ ara s ẓẓur, ur txeddɛeḍ ara, ad tqadreḍ baba-k d yemma-k." Yerra-yas: "A Sidi, ayagi akk xedmeɣ-t seg wasmi lliɣ d ameẓyan." Sidna Ɛisa imuqel-it s leḥnana, yenna-yas: "Txuṣṣ-ik kan yiwet n lḥaǧa. Ruḥ, zenz akk ayen tesɛiḍ, tṣeddqeḍ i yimeɣban i wakken ad tesɛuḍ agerruj deg yigenni. Imiren, as-d tettebɛeḍ-iyi-d." Mi yesla ilemẓi-nni i yimeslayen n Sidna Ɛisa, yennuɣna. Iruḥ s leḥzen, axaṭer yesɛa aṭas n cci. Sidna Ɛisa imuqel wid i s-d-yezzin, yenna i yinelmaden-is: "Acḥal i yewɛer i wid yesɛan cci ad kecmen ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi." Inelmaden-is dehcen mi slan imeslayen-agi. Sidna Ɛisa yenna-yasen daɣen: "Acḥal i yewɛer unekcum ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi a tarwa! Ishel-as i ulɣum ad iɛeddi di tiṭ n tsegnit, wala i umerkanti ad ikcem ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi." Ayagi issewhem inelmaden akteṛ, qqaren wway-gar-asen: "Ihi, anwa i izemren ad ittusellek?" Sidna Ɛisa imuqel-iten, yenna-yasen: "Ayen yellan d lmuḥal i umdan yeshel i Sidi Ṛebbi, imi Sidi Ṛebbi yezmer i kullec." Buṭrus yenna-yas: "Aql-aɣ neǧǧa kullec, yerna netbeɛ-ik." Sidna Ɛisa yenna-yasen: "A wen-d-iniɣ tidet, win yeǧǧan axxam-is, ayetma-s, yessetma-s, yemma-s, baba-s, arraw-is, akal-is, ɣef ddemma-w akked ddemma n ubeccer n lexbar n lxir, ad s-d-yettunefk 100 iberdan akteṛ di lweqt-agi: ixxamen, atmaten, tiyessetmatin, tiyemmatin, dderya akked tferkiwin, meɛna s waṭas n uqehher. Di lweqt i d-itteddun, ad s-d-tettunefk tudert n dayem. Aṭas seg imezwura ara yuɣalen d ineggura, aṭas seg ineggura ara yuɣalen d imezwura." Llan leḥḥun i wakken ad alin ɣer temdint n Lquds, Sidna Ɛisa yezwar zdat-sen. Inelmaden-nni xelɛen, ma d wid i d-itebɛen deffir-nsen, ikcem-iten lxuf. Sidna Ɛisa yewwi daɣen yid-s 12-nni n yinelmaden, ixebber-iten s wayen ara yeḍrun yid-s, yenna-yasen: "Atan ad nali ɣer temdint n Lquds, Mmi-s n bunadem ad ittwasellem gar ifassen n lmuqeddmin imeqqranen d lɛulama. Ad ḥekmen fell-as s lmut, ad t-sellmen gar ifassen n ikafriwen. Ad ḍsen fell-as, ad t-ssusfen, ad t-wten s ujelkaḍ, ad t-nɣen, mi ara ɛeddin tlata wussan, ad d-iḥyu si gar lmeytin." Yeɛqub d Yuḥenna, yellan d arraw n Zabadi, qerrben ɣer Sidna Ɛisa, nnan-as: "A Sidi, nebɣa ad txedmeḍ ayen akka ara k-d-nessuter." Yenna-yasen: "D acu tebɣam a wen-t-xedmeɣ?" Nnan-as: "Efk-aɣ imukan di lɛaḍima-k, wa ɣer tama-k tayeffust, wa ɣer tama-k tazelmaḍt." Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Ur teẓrim ara ayen akka i yi-d-tessuturem. Yeɛni tzemrem ad teswem lkas-agi n lemṛaṛ ara sweɣ? Neɣ tzemrem ad d-tɛeddim seg uɣḍas-agi swayes ara ttwaɣeḍseɣ?" Nnan-as: "Ih a Sidi, nezmer." Sidna Ɛisa yenna-yasen: "D tidet, ad teswem lkas-agi n lemṛaṛ ara sweɣ, yerna ad tɛeddim seg uɣḍas swayes ara ttwaɣeḍseɣ. Ma yella d ayen yeɛnan imukan ɣer uyeffus-iw neɣ ɣer uzelmaḍ-iw, mačči deg ufus-iw i yella, meɛna ad ttunefken i wid iwumi ttwaheggan." Mi slan i waya, 10 n yinelmaden nniḍen rfan ɣef Yeɛqub akked Yuḥenna. Sidna Ɛisa yessawel-asen, yenna-yasen: "Twalam ayen iḍerrun di ddunit? Wid nettwali d igelliden akked imeqqranen n yegduden ttqehhiren lɣaci-nsen, yerna ḥekmen fell-asen s ẓẓur. Ur ilaq ara ad yili wannect-a gar-awen. Meɛna, win yebɣan ad yili d ameqqran gar-awen, ilaq ad yuɣal d aqeddac-nwen. Win yebɣan daɣen amkan amezwaru, ilaq ad yili d aqeddac-nwen merra. Axaṭer Mmi-s n bunadem ur d-yusi ara i wakken ad qedcen fell-as wiyaḍ, meɛna d netta ara iqedcen fell-asen, yerna ad yefk tudert-is d asfel ɣef waṭas n yemdanen." Sidna Ɛisa akked inelmaden-is wwḍen ɣer temdint n Yiriku. Mi d-ffɣen si temdint, ddan-d yid-sen aṭas n lɣaci. Ataya yiwen uderɣal, isem-is Bartimay, mmi-s n Timay, yeqqim ṭṭerf n ubrid, yessutur tin n Ṛebbi. Mi yesla belli d Ɛisa Anaṣari i d-iɛeddan, yebda yettɛeggiḍ, yeqqar: "A Ɛisa, a mmi-s n Sidna Dawed, ḥunn fell-i!" Aṭas i yettɛeggiḍen fell-as i wakken ad issusem, meɛna netta yettsuɣu akteṛ, yeqqar: "A mmi-s n Sidna Dawed, ḥunn fell-i!" Sidna Ɛisa iḥbes, yenna: "Siwlet-as." Ssawlen-as, nnan-as: "Ur ttaggad ara, kker fell-ak, atan yessawel-ak-d." Aderɣal-nni iḍegger abernus-is, ijelleb-d, yusa-d ɣer Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa yenṭeq ɣur-s, yenna-yas: "D acu tebɣiḍ ad k-t-xedmeɣ?" Aderɣal-nni yenna-yas: "A Sidi, bɣiɣ ad yi-d-yuɣal yiẓri." Dɣa Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ruḥ, liman-ik isellek-ik." Imiren kan, yuɣal-it-id yiẓri, yeḍfer Sidna Ɛisa deg ubrid.